Kardom ale ave entertainment kelang arat do-an ave antum aphan ta neli kaprek video one two si puthot nanglitum aphan nangchetong thulo. Labangso channel along nanglitum jongsi akimi lang, subscribe kre lang pulote akaprek kelang longji aphan mate kaprek video along ta nangchinidun thuji aphan nangli subscribe ik det noi lapente full notification kelongji aphan hala athaksi abell along thengder noi. Pente pini chethan nangsinang lake sordoso hemepi hemepo atum aphan pension atangka kopusi hem pen kelangji ma, labangso aphuthak. Kechengcheng nangli Chrome browser chengpu ra desktop site mode che-on noi. Ladetlo pulo tangte nangli dak Google along type noi. Ke type nangji abang lapuson henlo ho. pfms.nic.in. Labangso website type pen ilitum pension atangka ko-ansi nangchethap ma lapente komantu atarik si nangchethap ma, hem ingni joi pen kelang longji aphan. Lasi nanglitum, nangli methang amat le ave pusitame anut kaprek nangli hem atum aphan mate tebok terai atum aphan sitame nangli langdam thekpo. Lasi nangli labangso a video kecheng pen kejut an kelangji aphan neli choningrilo. Nangli labangso website ber-etlo pulote lapuson a page chingpupo. Ladak kejutsi along know your payment pu do lapente track NSP payments pu lapuson doji. Te non abangke ilitum abangke know your payments pu along le click damlonang. Ladak click dam pen labangso page lapuson chingpupo. Kechengcheng along abangke nangliphan, nangli kopi a bank ma, lason arjupo, labangso dunpo, account number arjupo, adunthu ta account number, lapente kejutsi abangke captcha. Captcha ber-etlo pulo tangte nangli la search along ber-iknon. Lalo pulo tangte nangli, nangli methang aphan kali pusitame anut kaprek aphan le lang pusitame ladak lapuson a details theklongpo. Te non neli anut kaprek abangphu kaprek aphan berpi pen nanglitum aphan nangpaklangpo, Assam Gramin Vikash Bank a bank menlo. Nangli lapuson berchot pusitame ladak Assam Gramin Vikash Bank pu amethang nangcheklang. Nanglitum jongsi SBI pute SBI ber noi sitame Assam Gramin Vikash Bank si neli non ber pen nanglitum aphan paklangpo. Lapente account number abangke neli paste lo. Lapente sonak thak si angko kaprek account number abang angko thap thulo. Lapente la aber captcha abang, aber captcha abangke 395D20. La word verification pu adim along nangli thap pen search noi. Te non neli ladak thap pen, laso captcha thap pen nanglitum aphan nangpaklang dampo, 395D20. Lapuson click pen neli nanglitum aphan nangpaklangpo. Non search along click nang. Search along click-et pente lake lapuson nanglitum chingpu pen lapuson theklongpo, Assam Gramin Vikash Bank, account number, beneficiary details, lapuson kadokave theklongpo. Lake scheme kadokave nanglitum theklongpo. Lake amen abangphu amen kachebipi, date Sunday 13 December 2020. Lahenlo. Anke la aber abangke scheme name, mane ladak kopi scheme ma, purpose, agency name, lahai kadokave henlo. Anpente atangka kadokave kechethap abangke arnisi vel ephong vel kechethap lapji pu kali, lake achiklo ajon abangsi kechethap. Lasi achiklo ajon abang chechek dundedet pusitame melo. Lake non amount pu along abang 300 rupees only, 300 rupees lahenlo. Pension along kechethap atangka lo. Lasi lapusonsi anut kaprek aphan sitame nanglitum checkpi dam thekpo. Lapente nanglitum chini dampo pusi neli ning thelo. Lasi Laso apot download ji pulote dak download pu along click ra. Lapen te la three dot along click noi. Three dot along click etlo pulo tangte ladak print pu nangcheklangji. Dak print along click non. Print along click etlo pulo tangte lapuson PDF along click thu noi. PDF along click etlo pulo tangte dak know your payments pusi dak nangcheklanglo, la mata chok, nahole ta nangli kopi amen ta si chini dam ma, lale click non. Neli non pension money pusi click dam pen nanglitum aphan nangpaklangpo, pension money. Pension money. Pension money pu click pen nanglitum aphan nangpaklangpo, pension money. Pension money pu neli non download etlo, lasi laso apot nanglitum theklongpo, lasi nanglitum setame langthekpo pusi ningthelo, lasi akaprek avideo along le mo chetong thulonang. Lapen te labangso achannel along nanglitum jongsi subscribe krelang pute subscribe ikdet noi. Choningri thu lethotlo, lapen te nanglitum amat le labangso apension kadokave, old age pension ave pusitame, ano bangphu kaprek aphan sitame share iktha, choningri iklo, kardom.